Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jǎ yi fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasa, mi kú dó lěhwenu. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hun Hunsa. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ wú. Wěma e ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ nyí nú Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ wɛ égbé ɔ́, é wɛ nyí Jwifu lɛ́ɛ sín sise sín wěma káká jɛ égbé. Ɖo wěma Jwifu lɛ́ɛ tɔn e è wlán dó Ebléegbe mɛ ɔ́ mɛ ɔ́, wěma Samuwɛ́li tɔn wɛ a? Tanwéma ɔ́ wɛ a? Wěma axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn wɛ a? Wěma ɖokpó wɛ yě nyí ɖo dɔ̌n. Hwenu e è wá ja wěma e ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ nyí nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ égbé din ɔ́ tínmɛ dó Glɛ̌kigbe mɛ gbé sín Ebléegbe mɛ ɔ́, é wɛ gbetínmɛtɔ́ lɛ́ɛ má wěma ɔ́ dó we. Wěma e tɛ́ xó ɖɔ un ka ɖe? Axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma ɔ́. Lo ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ è blǒ nú Samuwɛ́li sín wěma ɔ́ kpódó Tanwéma ɔ́ kpó. É wɛ zɔ́n bɔ mi ná mɔ égbé ɔ́, Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, Tanwéma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, Tanwéma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́. Énɛ́ nɛ́ mǐ ɖɔ wá yi nɛ́. Hǔn égbé ɔ́, akpáxwé nukɔntɔn e nyí axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é wú wɛ un jló ná kɛ nu dó. Bɔ mɛ̌ ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́? Jwifu lɛ́ɛ ɖɔ lé Jelemíi wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Lo ɔ́, mɛkplɔ́tɔ́ ɖaxó Charles Ryrie, é ɖe xlɛ́ ɖɔ lé é ná bo tɛ́ nyí Jelemíi wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, énɛ́ ɔ́, é kún ka sixú kpé wú lo wlán wěma ta gǔdo gúdo tɔn e ɖo axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́ ó. Ɖó Jelemíi ɔ́, é cí ɖi Ejípu tomɛ wɛ é kú ɖe ɖɔhun, bɔ Jelemíi sín wěma ta 47, xixa mɛ 6 sɔ́ yi 7gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è hɛn ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖo dɔ̌n ɖɔhun. Mɛ ɖěbǔ wɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn ka nyí ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, é ka mɔ wěma e mɛ wɛ è nɔ wlán tan axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn dó ɔ́, é mɔ wěma mɔ̌kɔtɔn lo xa hwɛ̌ có wlán wěma tɔn. Ɖó ényí ɖɔ mǐ zé axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, ta tɔn 11gɔ́ ɔ́ kpódó ta tɔn 14gɔ́ ɔ́ kpó ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, é ɖɔ xó dó tanwéma Izlayɛ́li tɔn lɛ́ɛ wú. Hǔn é mɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn lobo xa dandan. É wɛ zɔ́n bɔ nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, vlafo é ma ko nyí Ezekiyɛ́li wɛ vlafo nɛ́, alǒ Ɛsidlási, alǒ Jelemíi ɖésú, alǒ mɛ e yi Babilɔ́nu sín tomɛ lɛ́ɛ ɖě wɛ ná ko wlán wěma mɔ̌kɔtɔn. Mɛ ɖěbǔ wɛ ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, énɛ́ ɔ́, mɛ énɛ́ ka nyí mɛ bo ka se tan. Bɔ hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn? Wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo wlǎnwlán nyí wɛ ɖo é kpo xwe 550 bɔ è nǎ ji Jezu. Nǔ e wɛ zɔ́n bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ ɖɔ mɔ̌ é wɛ nyí ɖɔ lé, wěma axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn akpáxwé wegɔ́ ɔ́, fí e é fó dó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è jó axɔ́sú Jojakímu. Xwe 37 wɛ axɔ́sú énɛ́ nɔ ganmɛ ná, bɔ hwenu e è jó e ɔ́, é kpo xwe 560 bɔ è ná ji Jezu wɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, kɔlílɛ́ Judáaví lɛ́ɛ tɔn sín Babilɔ́nu ɔ́, é kpo xwe afɔwe kanwe gban atɔ́ɔ́n nukún ɖokpó bɔ è nǎ ji Jezu, é wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ é jɛ. Bɔ nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, ényí ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ é ko jɛ hwɛ̌ cóbɔ è wlán axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma lɛ́ɛ kpé wɛ nyí ɔ́, nǔwlántɔ́ ɔ́ ná ko wlán énɛ́ ɖésú d'é mɛ, ɖó nǔ tají wɛ é nyí ɖo tan ɔ́ mɛ. Hǔn ényí ɖɔ è nǎ ɖɔ hwenu e è wlán wěma mɔ̌kɔtɔn dó ɔ́, é kpo xwe 560 káká sɔ́ wá yi é kpo xwe afɔwe kanwe gban atɔ́ɔ́n nukún ɖokpó cóbɔ è nǎ ji Jezu. Hǔn mɛ e ɖɔ lé é kpo xwe 550 cóbɔ è nǎ ji Jezu wɛ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, é ɖó adingban ǎ. Din ɔ́, xóta tɛ́ ka nyí xóta tají ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Xóta tají wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ e se tónú é ɔ́, é nɔ ɖu le Mawu tɔn; mɛ e vɛ́ tóli é ɔ́, Mawu nɔ dɔn tó n'i. Étɛ́ wɛ zɔ́n mǐ ka ɖɔ mɔ̌? Wěma ɔ́ bɛ́ sín Salomɔ́ɔ sín gǎnɖuɖu, Salomɔ́ɔ sín toxixɔ jí, lobo xlɛ́ lě e Salomɔ́ɔ ɔ́ é ɖó axɔ́súɖuto tɔn ayǐ gbɔn ɔ́, é xlɛ́. Salomɔ́ɔ bló nǔ ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ. Ɖaxó ɖokpó wɛ nyí ɖɔ lé é gbá sinsɛnxɔ ɖaxó Jeluzalɛ́mu tɔn ɔ́. Nǔ énɛ́ e é bló ɔ́ nyɔ́ tawun. Amɔ̌, é lɛ́ wá bló nǔ ɖěvo lɛ́ɛ bɔ nǔ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyɔ́ dín ǎ; é wɛ nyí ɖɔ lé é jɛ akɔ kpódó axɔ́súɖuto gěgé kpó, bɔ akɔjijɛ énɛ́ ɔ́, é nɔ yí axɔ́sú ɖě lɛ́ɛ sín vǐ, alǒ togun ɖě lɛ́ɛ sín vǐ sɔ́ ɖó asi, bɔ yě jǎwe ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó jǎwe ɔ́ nɔ hɛn vodún tɔn lɛ́ɛ bó nɔ wá. Hwenu e Salomɔ́ɔ wá jɛ kpikpo jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, nyɔ̌nu tótóbú e bɛ́ kplé, mǐ ná ɖɔ nyɔ̌nu 700, é wɛ nyí étɔn bɔ é da lě, bɔ xɔ́nɔ 300 gɔ́ ná, bɔ bǐ xwí kplé lobo bló 1000 kó yi gbagba wɛ n'i a? Hǔn nǔ énɛ́ e é dó sin é ɔ́, é wá jɛ kpikpoxɔ mɛ jí é ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě dɔn ɛ bɔ ayi tɔn má, bɔ é sɔ́ wá ɖo nǔɖé wú kpé wɛ dín ǎ, bɔ axɔ́súɖuto ɔ́, é sɔ́ wá ɖo hinhɛn wɛ ɖó ganjí ɖé ɖo gbigbɔ mɛ sín ali nu ǎ. Hǔn ée zǎn éyɛ́ tɔn wá kú é ɔ́, vǐ tɔn Hlobowámu wɛ xɔ to. È ka ɖɔ nú éyɛ́ ɖɔ bó kɛnklɛ́n bó dó alɔ ami mɛ, ɖó takwɛ́ ɔ́ sukpɔ́ ɖésú hwe ɔ́ nu, ɖó fí ɖě jɛ́n wɛ Salomɔ́ɔ ná ba akwɛ́ sín lobo ná bló nǔ ɖaxó ɖaxó e bló lɛ́ɛ ǎ é. Takwɛ́ ɔ́ sukpɔ́, bɔ è ɖɔ dó alɔ ami mɛ bɔ é ɖɔ éeǒ, émí kún alɔ ná dó ami mɛ wɛ ó lé, émí ɔ́ lɛ́ vɔ́ dó takwɛ́ ɔ́ jí wɛ. Énɛ́ e é ɖɔ é ɔ́, é dɔn tlílí lo dɔn gbɔjɛ́ bɔ akɔta 10 e ɖo totaligbé lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ, yě fɛ́n vo sín wǔtu tɔn, lobɔ é kpo Juda kɛ́ɖɛ́ n'i. Hǔn axɔ́súɖuto ɔ́, é má dó we dó alɔ tɔn mɛ nɛ́, a ma mɔ ǎ é? Hǔn akpáxwé e ɖo afɔgókɔ dě ɔ́, éyɛ́ nɔ nyí Juda, bɔ tohunnukún tɔn nɔ nyí Jeluzalɛ́mu, bɔ akpáxwé e ɖo totaligbé dɔ̌n ɔ́, éyɛ́ nɔ nyí Izlayɛ́li, bɔ tohunnukún tɔn nɔ nyí Samalíi. Bɔ mɛ̌ ka yi ɖu gǎn ɖo dɔ̌n? Jelobowámu, mɛsɛntɔ́ ɖé kpowun wɛ nyí ɖo xwé ɔ́ gbe; é wɛ yi ɖu gǎn ɖo dɔ̌n. Ée é ka ɖu gǎn bɔ nǔ e ka nyí gbigbɔmɛzɔ́ bǐ xwíí ɔ́, Jeluzalɛ́mu wɛ è nɔ bló ɖe é ɔ́, éyɛ́ ɖɔ lé nǔ kún sixú nyí mɔ̌ ɖo émí lɛ́ɛ gɔ́n ó. Étɛ́ é wa? É yi bló só lɛ́ɛ bɔ só jí gbɔn ká mɛ gomɛ bɔ è nɔ yi sɛn hun ɖo só ɔ́ jí. É ɖɔ è nɔ sɛn Mawu wɛ é ɖɔ; lo ɔ́, hun sinsɛn wɛ wá zín agete, ɖó hweɖénu wá ɖe ɖo fínɛ́ bɔ axɔ́sú Asilíi tɔn ɔ́, é wá yi dɔn mɛ lɛ́ɛ, é wá dɔn axɔ́súɖuta e ɖo totaligbé ɔ́ sɔ́ yi kannumɔgbénu. É ka ná bló wɛ ɔ́, é zé togun e ɖo Asilíi to ɔ́ mɛ lobo bɛ́ wá Samalíi, lobo bɛ́ mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo Samalíi to mɛ lobo bɛ́ yi dó Asilíi lobo wlú togun lɛ́ɛ, bɔ yě wá zé hun sinsɛn yětɔn lobo ján dó Jwifu sinsɛn ɔ́ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ nú mǐ zé Jǎan sín wěma ta 4gɔ́ ɔ́, è ɖɔ lé Jwifu lɛ́ɛ kpódó Samalíinu lɛ́ɛ kpó yě kún ɖó kancícá ɖě ó. Énɛ́ ɔ́, mɛɖaxó Mawulé Ajavún, é ná wá gba jɛ mɛ nú mi ɖo akpáxwé wegɔ́ wěma ɔ́, wěma axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn ɔ́ tɔn mɛ. Hǔn nǔ énɛ́ e jɔ lɛ́ɛ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n wɛ axɔ́súɖuto ɔ́ é má bɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖo axɔ́súɖuto lɛ́ɛ kún wɛ ɔ́ nɛ́. Lo ɔ́, nya ɖé, mǐ ná ɖɔ yě zɛ kpá, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ wɛ, mɛ e ɖo aga kpó mɛ e ɖo do kpó bǐ ɔ́, yě zɛ kpá tawun. Hǔn axɔ́sú ɖokpó ɖokpó ɖé lɛ́ɛ jɛ́n wá wa nǔkpíkpé, amɔ̌ mǐ ná ɖɔ ɖo tají kpowun ɔ́, nǔgbíngbán kɛ́ɖɛ́ wɛ yě bló, bɔ mɛsɛ́dó Mawu tɔn Elíi kpódó Elizée kpó lɔ wá ɖɔ xó Mawu tɔn nú yě ɖo azɔn gěgé jí. Mɛɖaxó Mawulé ná kɛ nu ɖ'é wú nú mi ɖo akpáxwé wegɔ́ axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma tɔn. Ényí nukɔntɔ́ lɛ́ɛ yě ba dǒdó Mawu tɔn ɔ́, Mawu sín fífá nɔ kɔn nyi to ɔ́ jí. É ka nyí ɖɔ lé nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ma xwedó Mawu ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, togun ɔ́ bǐ xwíí nɔ mɔ xɔxɔ tɔn ɖó nyanya jí. Mɛ̌tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ? È sɔ́ sixú ylɔ́ mɛɖé nyǐkɔ́ din ma ylɔ́ Salomɔ́ɔ ǎ mɛ. Éyɛ́ ɔ́, gbɛtɔ́ nukúnɖéjí tawun wɛ é nyí. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ mɔ Hlobowámu vǐ tɔn ɔ́, ée wá ɖu axɔ́sú é, bó mɔ Jelobowámu e ɖu axɔ́sú ɖo totaligbé é. Mǐ wá mɔ Elíi ée ván nukún dó Baalu sín hunsɛntɔ́ lɛ́ɛ, Baalu sín nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ lɛ́ɛ, lobo ɖe myɔ jɛ te, lobo wá hu yě mɛ 450 ɖo Kamɛ́lu sín só ɔ́ jí é. Mǐ mɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn, lobo wá mɔ Akábu. Akábu e nyí axɔ́sú ɖo Samalíi tomɛ é, axɔ́sú énɛ́ kpódó asi tɔn Fenisíi ví e nyí Jelizabɛ́li ɔ́ kpó ɔ́, mǐ mɔ yě. Hɛngbígbɛ́ yětɔn ɔ́, yě gbɛ́ hɛn hú fí e è mɔ si nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn hwenu e è ɖo nǔ ɖu wɛ ǎ é. Hǔn yě gbɛ́ hɛn tawun, bɔ hɛngbígbɛ́ yětɔn ɔ́, é zɔ́n bɔ yě kpódó Elíi kpó ɔ́, yě ɖu asá dánnyí dánnyí kpɛɖé. Nɛ̌ wɛ è ka mɔ Klísu gbɔn ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ? Énɛ́, lě e è mɔ Klísu gbɔn ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí mǐ sɔ́ axɔ́sú Salomɔ́ɔ ɔ́, é zé Klísu sín afɔ ɖó te, é ɖe Klísu xlɛ́ akpá ɖé xwé dandan. Mi ná ɖɔ nǔ ɖokpó xá mì ɖɔ lé é kún si ɖe Klísu xlɛ́ ɖo asi gěgé dídá sín akpáxwé ó sín. Hwenu e Salomɔ́ɔ ɖu axɔ́sú ɔ́, dɛndɛn tɔn kpé to jí tawun, bɔ mɛɖé hwe se ǎ. Gedehúsú e gba vɔkan bɔ jɔhɔn xwe bǐbɛ́ gbé ɔ́ wɛ é hwe dó to ɖé jí ǎ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, ényí ɖɔ Klísu wá wá ayǐkúngban jí bó ɖu axɔ́sú ɔ́, énɛ́ ɔ́, mɛɖé ná hwe se gbeɖé ǎ. Dɛndɛn tɔn ná kpé to jí bǐ. Dɔkun e Salomɔ́ɔ ɖó é ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, Klísu wɛ nyí mɛ e ɖó dɔkun bǐ é, é wɛ ɖó jɛ̌ kpódó gan kpó. È hɛn ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé nǔ sɔ́ ɖ'ayǐ nú Klísu. È hɛn ɔ́, è nǎ mɔ énɛ́ ɖo Klísu mɛ ɖésú, ɖi Mawu nyínyí tɔn ɖɔhun. Bɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ kpɔ́n Salomɔ́ɔ sín nǔnywɛ́. Sɛ́ nǔnywɛ́ ɔ́, é kpé tawun, tlala ɔ́ hwenu e é bɛ́ gǎnɖuɖu tlóló bɔ é kpódó Mawu kpó ɖo xúsúxúsú mɛ bó dó ɖo azɔ̌ ɔ́ wa wɛ ɔ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Jezu sín nǔnywɛ́ ɔ́, mɛɖé sɔ taga ɛ gbeɖé ǎ. Énɛ́, hǔn xó tɛ́ ka lɛ́ kpo bɔ mǐ ná lɛ́ ɖɔ din? Mi nɔ kplá mǐ dó, ɖo YouTube jí wɛ a, ɖo Facebook jí wɛ a? Mi nɔ kplá mǐ dó, bónú Mawu mavɔmavɔ ɔ́, é ní nɔ kpɔ́ xá mi bónú afin ta yi nu.